Hay, tangasa to 33 a Minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Pakaharaken to ngiha' no mita kapah. Alawen kinian a tilid i, pakafana'ay kitanan o sapalosiyang a kakimadan, caay ka piharateng to kapakapah. Ira ko longoc no niyam a pahadaken to ngiha' no mita. Ci Api Kail o kakeridan no Salayako a niyaro' itini i Okato hananay a kanatal. Sapipalowadaw no mita to niyaro' no mita. Adihay ko harateng o polong a kapah. Sapikapokapotaw to lomalomaan a malalicay a demak. Nika, caayay a pipafeli ko sapalosiyang a kakimadan to sapipangiha'aw no kapakapah. I 'ayaw tosa a mihecaan i, caayay ho a ka paka'araw to tatodongan no kapakapah a tilid itini i ta'arawan a sinpong. Milongoc kami to naaw, adihay ko sapahadak to pangiha'an. Sapikapotaw to maamaan a demakan. Nika, adihayay ko nafaloco'an no mita. Milongoc kami ira ko lalan manga'ay a matayal to pisoped to fana' no to'as. Ano awaay ko sakanga'ayay no kapah a midemak to tayatayal no saki to'as i, kahenay a lasawad sito. Hay, mapalakay to anini a kamok, ci Ilong Moto kako.